समदिर जयसेवा, नना मंगम विषमराव। नेंडु कुमरंभीम जिल्ला, तिर्यानी मंडल, मरकगूड़ा वायवलात। मावोर दादालु, आसिफाबाद कुमरंभीम जिल्ला, रविचंद्र कॉलोनी तगा मा पांडी गोंडी धर्मगुरु पांडी कुपार लिंगो मठम मंता। अगा तना जंगो लिंगो दीक्षा, पूस महाना तगा तना दीक्षा गिर सींतो। स्टार्टिंग बसके दीक्षा आतायो, अस्केडलु तना दीक्षा वाटवाल, मल्लेके दीक्षा गिर सीवाल। नेंड बतल इत्तेके इनके इदु आकाड़ी महाना, मावा गोंडी धर्म तगा। ते इदु गोंडी धर्म तगा आकाड़ी महाना ते, नेंड बचलाई पेनक मंतां ते, उंडे बतलिंतेरु अवु सवरी, अवु बतलिंतेरु कीसेर मंतेर ते, इदु बतल बेंदल वाता, बारी वाता, तनकुनु उंजोका, दादा जयसेवा। जयसेवा। इवु बतांग दूलांग दूलांग इंजेरे डेडें डेडें पासेर डेक्सेर मंतेर ते, बतलित मावा गोंडी धर्म तांकी, बतल बहा बेन वातांग, बतल तान गुरिंची मी विवरंगा वेहट की। म्हणजे जयसेवा, नना नावा पोरो नैताम माधवराव। म्हणजे इनके तना दादाल पूस कीतपु इदु दूलांग दूलांग इंजेके डैसेर मंतेर, बतले इंजेके इनवलो, मावांग आंदुंग की इंजेके पूस कीतोर दादालु, उनको वेल्ले धन्यवाद वेहतिरे। इदु वास्तवानिकी सूड़तेके पांडी पारी कुपार लिंगो ओर बेरेनकी मावा जाति तोर बेरेनकी गुरु आंदुर। ओर बेरेनकी बतल कीतोर, नालुं सगा कीतोर, नालुं पेन कीतोर, नालुं जातिंग कीतोर, नालुं जोतिंग कीतोर, नालुं वरवांग कीतोर, नालुं जेंडांग कीतोर, मुंडांग कीतोर, इच्चोर कीतोर कुनु। इच्चोर कीसिकुन बेरेनकी पोरोपाटर धनेगावा तत्तोरु। यादी पासी पेसितेर तमुन सीवीर, तुस्मा तूड़तेर तमुन नालवीर, सर्प जाड़तेर तमुन सारवीर, वेरकाड़ वेंदोर तमुन येड़वीर। बेरेनकी वीरु बाहरी पेसितुनेके पोरोपाटर धनेगावा तच्ची तुस्मार तूस्तोर पांडी पारी कुपार लिंगो। तेके तुस्मार तूस्तोर उत्तर कोन, पूरब कोन, पड़मर कोन, दक्षिण कोन, नालुंग कोनकु बोनांग कोनकुन कोर सार कीतोर बेरेनकी। असके अरे वीरनकु बोना कोनकुन वोन कीतोन, बोना सगांगिर वोन कीतोन, बती इनके वीरन बहान कियाना इंजिकुन बेरेनकी, वीरकु पेन सिले, इतके इव वतुन जागरिंगे मंतां बती, बारिंज कितके दिनके मावा बदान दिन वालो, इदेन म्याटर जरसी वेहांतन बारी इतके, वतुन जागरिनाल वेल्लेगिर वेहचे दान इतके, वेल्ले टेम आंता, तान लासी। इतके, इनके नालुं सगना वतुन जागरी वेहा उंजो। तेके नालुं सगना वतुन जागरी, तेके तमुन नालवीरन बतल कीतोर की, रामटेक मिड़स्ता, जोन्नकोट कोड़स्ता, कुर्रा सिलवा पड्डा गर्भन मेता, दादी सिलवा आजी गर्भन मेता, सरदा बंडा सरी सीता, मरव जाड़ी पोटरी पोइता, अक्सना बूडुम डोकरी कीता, परक पड्डा परसता, केड़ता मर्रा मेटा भारो वाता, तरा वेलड़ी, जाड़ी गमड़ी, नंदाका केल्चर बामनी, गाट कुरुवीना गुडी बेरेनकी तमुन नालवीरन सार कीतोर। इदका, अनि तमुन सीवीरन बेरेनकी, गुदु गुदु सोता गुदुमासूर पटड़ा, अनि निलसी सूड़तेके निलवासूर पटड़ा, उच्ची सूड़तेके उदवासूर पटड़ा, मलसी सूड़तेके मलवासूर पटड़ा, सदाक निलता सोनसाई पटड़ा। इदु, अय्या आदरव तादो, जुगतरव बाबो, सोनदेवी आजी, रूपदेवी बयन पीटे, आहा रावुड़, महा रावुड़, रेके रावुड़, धोंदिया रावुड़, सेपी सेमक रावुड़, तमुन सीवी रावुड़ कुल बेरेनकी, इदु कोंतुन सार कीतोर। अनि बेरेनकी जिनकी नगुर, मिनकी नगुर, अहा वेलकी, महा वेलकी, ऐरल वेलकी, पोयरल वेलकी, चाचनार वेलकी, नालुं मूला नालुं वेलकी, नडुम दीर्ते जोड़ा वाड़ेलुक, ऊपर जमी तोकोड़ वेलकीना गुडी, अहे वोदल, महे वोदल, अपे वोदल, तपे वोदल, वोदे जोदल, कोंदा वोजल। तमुन सारवीर कोंदा वोजलुरुन बेरेनकी उरुन इदु कोंदुन सार कीतोर, दकिन कोंदुन। अनि पड़मार कोंदुन बेरेनकी वेलकाड़ वेंदो, म्हणजे काकाड़ तुतुर काड़ोला, सोनरूप मड़ोला, सेतिन सेला, मोतिन जेला, वाजवार बिरवार, गीड़ी ते गीड़ी, सोनरूप गीड़ी, मोदल पुड़ता नाग बीड़ी, कीड़िंग गोड़ी, मोलोल मोड़ी, नेतुर सड़ा, देवगड़ा, सात सतार केड़रा, बहुर मतवा तगा, केसला पूड़ा बेरेनकी तमुन येड़वीरन सार कीतोर। तेके इद सार कीवर वकुति ते बतल कीतोर की वीरन सार कीतन बती वीर देव धर्म गिर कीसिलवेक सोतेके बहान कियंबार, वीरके इदि गिर कीसिन सार कीना जे कीतोर अनि कुन बेरेनकी पहांदी पारी कुपार लिंगो। सोंजिकुन बेरेनकी नालुंग सगा मंतां ते नालुंग काटिन तरा लागार अनि वीरक नाड़िता देव धर्म किया लागार इंजकुन नालुंग काटी पांडी पारी कुपार लिंगाल कीतुनेके, कीनेके अव तात, नालुंग काटिन तरनेके, 12 काड़ा कोया पेनक अनि 33 कोटि तेलंगा पेन गिर बेरेनकी पोरोपाटर धनेगावा तगा मेरे माता। इंगे तूसनेके समदी पेन मेरे माता, समदी जाति मेरे मातंग, असके ते इंगे बहान के काटी तके, ऊनकुंदी वेनकुंदी तूसवाल, असके बदलाता। अलवर काटी मेदरन सोता, तलवार काटी बेरेनकी तुर्कन सोता, आनी मलवर काटी डिवरन काता, आनी देवनार काटी बेरेनकी माक वाता, कोय राजलेन। इते देवनार काटी उंदी वाता, ते नालुंग सगा मंता, ते इंगे बहान की काटी इंजिकुन बेरेनकी, एवु काटीतुन गन्ने लेक्सिकुन बेरेनकी काटी निवड़ी कीतेर। निके नालुंग वेनोर मंदनुर ते नालुंग गन्ने, कड़े इंतेर वेकुनु, आनी सियुंग वेनोर सियुंग कड़े, सारुंग वेनोर, येड़ुंग वेनोर, अद रांजिताई बेरेनकी काटी तच्चिकुन बेरेनकी काटी निवड़ी कीतेर। तेनेंडो तानकु ओरु पहांडी कुपार लिंगाल माकुंदी पेन कीतोर। अद पेनकुन पेनदुन गिरे मराट बच्चोरो विश्वासने मराट ताकुस्तेके मा गिर मुने ताकलेन मंता। बती माकु पहांडी पारी कुपार लिंगाल तूसी सीता पेनदुन गिर सुटी कीसी मावुर लोकुर बतल कीसेर मंतेर की इनके, तुड़कना पेनदा सोंजेर मंतेर। असेन उसेन उसे दुल्लेन वड़गा, तुड़कना पेनदा सोंजेर मंतेर। इतेके माकु सीता पेरसा पेन माकुन बतल कमी कीसेर मंता? अगा बच्चे ते विश्वास कीसकुन ताकसेर मंतेर की, नेंडु दहा रोजकु, अकरा रोजकु, अगा बचले ते एक चित्तने काम कीसेर मंतेर की, अदे नेटु, अदे वेसु, मावा गिर पेरसा पेनदगा आनी एक चित्तने काम कियाना की। सिले मावा पेरसा पेनदगा। काम कीलेन जक वाईवाल, ने पेरसा पेने जक वाईवाल। अनि बतल कीवाल की, पेरसा फटड़ेंग ना दोतेरे पोनसिकुन वाईवाल। अनि परका तुच्ची अके वेहचेर मनवाल। अरे गुरला कीमट, गुरला कीमट, ने पूजा मंता पेनदा, पूजा मंता ते, अलविट, मतुर, मतुर कल करट, अलविट इंजेके इंतेर मावा पेनदगा। अनि दूसरोना पेनदगा नरका पड़िंग गिर डेडडेंग डेंग इंजेके इतेके, अगा येंचेर मंतेर। दूसरोना पेनदुन तच्ची कोड़ातगा इरसेर मंतेर, कोंटातगा, अनि मावा पेनदुन बेरेनके बाहरी सोचसेर मंतेर। इदु मावा जातितगा हीन अलकल आसेर मंता। अनि मला गिर बेरे, इनके, अरे, पाती उदनेन वरा इंजेके इतेके, पातीतुन बहान तिंदना, मुर्रा कीते बारी तिंदना पाती इंजेके इतेके, पहांडी पारी कुपार लिंगाल बेरेनके नालुन ते सगाना पेनकुन यादीतगा अरसी मतंग असके तेंडनेके ओर बतल कीतोर, मुरमरा बूड़ उच्चिकुन बेरेनकी जतुर नोहतोर, सोरा डेमसंग, अट्रा वाजंग वरवा जोड़ी कीतोर असके, अव जतुरता वाजा केंचिकुन बेरेनकी नालुन ते सगाना पेनकु यादीतगा बीड़े, येंदिनेन बीड़े माता, येंची येंचिकुन बाहरी पेसीतंग। इतेके नंगन वेहतोन अदु, पेनक बहान पेसतंग इनलो। ते ओर मुरमरा बूड़ उच्चिकुन जतुर नोहकता काड़के, इनके अदु उंदी मराता बेरेनके मुरमराता, पाल तच्चिकुन आकितुन, अदु मराट तानमगा पाती तिंदना। ते पाती बहान तिंदना, निशब्दंगा, चिच्चरा अल्लरी बिल्लरी कीवकने, चुमकने पाती तिनवाल। ओर सीवाल बोरल सोरियाल मंतोर ते, ओरे चुचु इन कींतोर, कुसा कुसा कींतोर ते, अहान पाती मराट तिंदना, अनि बाहरी पेसियाना। बती अद पाती तिन्नेन गिरे मावोर सोरियाल मंतोर, ते उस्तां परेक तच्चिकुन, सोबता येर सीकना येर तच्चिकुन, ओर नरका पड़ी, जोप सिलवकने अतल, ओर पाती कोडसी निवड़ी कींतोर। अनि कुन पलवेनेके, अरे तेदा, तेदा, पाती तिन्नेन तेदा इंजेके इते, ए, नाक नंगडल ते मरे कीचा कीचा आंता, नना नरमांतन इंजेके मावुर, पाती अटसिकुन तिन्नेन तेदा इंजेके इते गिरे, ओन पोरो गिर सोंग वांते, रिवर्स आंतेर। नेन दूसरोन पोरो रिवर्स आनेर बतल, दूसरो पेनदा दांतेर अगा रिवर्स आनेर बतल, अगा बतय रिवर्स आयो। अद मावा एकीता आंदरा बरोबर इंतेर, बती मावा पेनदगा अच्चो रिवर्स मंता। इनके नेन पाती तिनवड़गा बहान मंता इंजेके इतेके, नेंडु पेरसा पेननगा, मावा पेनदगा सोनवल गिर नीति, नियति, निजाइतीतगा मनवल इंजी बहान इंजेके इतेके, नेंडु नेलेन तोहचिकुन सियुंग रोस्कनगा मरा दीवा निरुस्तंतो, दीवा निरुस्तनगे, अद नेटितल बेरेनके मराट उंदी नेमने, उंदी नियमने मतेके माक पावे मायवे दायार बतल। नेंडु तिरुपति दाकट इंजेके इतेके, बसके ते टिकट टेंडतट, अंटितल, टिकट टेंडततल नियम। बगन सब्बा सदु दा सोते गिर बतय चल सीवल मंतेर, नेन पूजते, ए नना तिरुपति दांतर रे, नना टिकट टेंडतन, नना तिन्नोन उंडे, उन्नोन उंडे इंतेर। नेंडु मा पेनदगा दीवा निरुस्ततल बाहरी पेस्ते अंटिते मंदना, असले मनुर अंटितके। दीवा निरुस्तता ते, अद पेन पूजा ते, नेन गंगा ते सोनवल ते, नेन पूजा मंता इंजेके इते, अंटिके ओर उन्नेन माक ते दांतोर। ईके पूजा निलवल मंता, बेके सोंजी मतीरा, नना पाती तिन्नेन इते, अद गूड़ाते सोंजी मतन इंतोर। अद गूड़ाते नीक रोजी वेलीवाल मंता बाबती, तेना मुंदे रोजक मंता। इद दिन मुंगतेर मंदना की, ओर अदेन गिर मनोर। अनि दूसरोनातगा अरसी मंदंतोर। इचुड़े इतल मावा केसिकुन, माक कमी कीसेर मंता बतल? इदु मावा लोकुर मुने मतुर पेदल गिरे तेन सूड़सिकुन, आलोचन कीसी बगा गिर नार नाटनुर गिरे, तेन मावा पेनना मराटे बेरेनके कंडीशन कीसिकुन ताकुस्तेके चोकोट आयार, दूसरोना पेनदा सोनवाकने। अरे बारी दांतट दूसरोना? मावा कीता बतल, कमी कीता बतल माकु? इदेन नार नाटनुर वेडिल गिरे विश्वास कीसिकुन इदेन करल इंट अनि लबाड इंट, बती नना ते वेहवल ते वेहतोन, तेन विश्वास कीसिकुन सूड़ाट। जय सेवा।